Ассаламу гӀалайкум, хириял цӀалдохъаби! Гьале жакъаги нилъер иргадулаб дарс. Дарсил темаги буго цӀарубакӀазул битӀун хъвай. ЦӀарубакӀал хъвалаго, нилъеца гӀемерал гъалатӀал риччала, гьединлъидал гьезул битӀун хъвай нилъеда лъикӀ лъазе ккола. Ниж, нилъ, нуж, жив, жий, жиб абурал цӀарубакӀал кьибил цӀунун хъвала: нижеца, нилъеца, нужеца, жинца. ЦӀарубакӀазул разрядал лъугьинарулел частицаби го, ни, ги, алиго, ялиго ахиразда нахъехун кканиги рекӀун хъвала: сунцаниги, сунцаялиго, киназго, тӀолгоязго. Гьединго ракӀалда чӀезаре, лъимал, аслу такрарлъун абулел цӀарубакӀал дефисгун хъвала: жив-жив, жиде-жидер, нилъе-нилъер, мунго-мунго, дунго-дунго ва гьединго цойгидалги. Гьанже, лъимал, цебехун малъаралъул кӀварги кьун, гьебги ракӀалда чӀезабун, нужеца тетрадазда хъвай гьитӀинабго словарияб хӀалтӀи. Гьениб нужеца тӀанкӀазул бакӀалда хӀарпал хъвазе ккола. РакӀалде щвезабе цӀарубакӀазул битӀун хъвай. Гьединго, лъимал, нужее буго тӀадкъай. ТӀехьалдаса 34-абилеб параграф цӀале кӀвар кьун, хадуб тӀубай ункъабилеб хӀалтӀи, 105-абилеб гьумералда кьун бугеб. Гьениб нужеца, суалазда рекъон цӀарубакӀги лъун, предложениял хъвазе ккола. Мисалалъе босун буго дица тӀоцебесеб предложение. Гьанже духъе хъвазе кагъаталъулни контор цӀун бугоан, боссе чи щвани. Лъихъе? Духъе. Гьедин хисила цӀарубакӀ. Гьалдалъун нилъер дарс лъугӀун тела, лъимал. Баркала дарсида хӀалтӀаралъухъ. ХӀалчӀахъайги киназулго.